Nzema anyunluhɔlɛ mɔɔ ɛha amozi la, ngamonu mɔɔ ɛnle ɛkɛ la ati ɔ. Ngamonu mɔɔ ka ye, because yɛ force ne amuala awulae mɔ. They are the mouthpiece for every development in Nzema. Mɔti sɛ zɛhae mouthpiece ne sɛ ɔnle ɛkɛ ne, na ɔyɛ pieces a, Egya Kaku, yɛmaa ngɔnwo. Akwaaba ɛnɛ ewia yɛba Nzema Today ɔ nee Nzema 247 azo. Ɛ diema Kaku, ɛnɛ me sa ɛha yɛ papa ko. Mekɛ ɛnɛ meeting kpole bie hɔle zo mɔɔ le stakeholders meeting, Nzema Maanle Council yɛle stakeholders meeting wɔ Ambɛnu. Nzema Today yɛvindele ɔ bo. Edwɛkɛ dɔɔnwo hɔle zo ɛnɛ. Na yɛ sa ɛha yɛ papa ko kɛ yɛ nee ye abɔ nwolɛ adawu. Egya, akwaaba. Yeah, yeah. Mgbakyi, akpɔkɛ ne anu ɛ? Ɛyɛ. Na kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Me bɛfɛlɛ Abizi Mɔkɛ. Oh, okay. Yɛ sa ɛha yɛ diema Abizi Mɔkɛ, yɛ papa Abizi Mɔkɛ, yɛ sa ɛha ye kɛkala. Egya Abizi Mɔkɛ, ɛnɛ Nzema Maanle Council ne ɛyia wɔ Ambɛnu na bɛva edwɛkɛ dɔɔnwo bɛtoto gua. Yɛsɛlɛ, ɛlɛ ekyi ka ɛfa mɔɔ ɛnɛ hɔle zolɛ la anwo? Yɛbala Nyamenle ase kɛ ɛnɛ meeting ɛka ɛra zo. Egya Kaku, meeting ɛka, yɛ mɔ Adwoba mɔɔ le Ghana Gas CEO la, yɛava nwolɛ kakɛ. All right. Yɛda Nyamenle ase. Yɛda awulae mɔ ase kɛ ɔzɛnea kɔ bɛmaa yɛ platform kɛ yɛda ko yɛra. Na bɛyɛ ne bɛdie yɛ adwenle, amaa kɛzi mɔɔ Nzema anyunlu yɛkpondɛ kɛ yɛ muala yɛkɔ la yɛahɔ. Ɛti, so far so good. Discussion mɔɔ yɛyɛ, yɛ muala sɔɔti yɛ nye die nwo, yɛkpondɛ kɛ Nzema anyunluhɔlɛ kɔ zo. Ɛti yɛ nye die nwo. All right. Yoo, yɛda wɔ ase somaa ne ala wɔ, wɔ submission wɔ maa yɛ. Kɛkala ne ɛnɛ yɛhɔ yɛyia la, arelemgbunli mɔ bɛ major edwɛkɛ mɔɔ ɛnee bɛgyi zo bɛlɛka, anaa bɛ edwɛkɛ mɔɔ ɛnee bɛgyi zo titili a le ngamonu, ngamonu, ngamonu. Egya Abizi, boni a ɛdawɔ ko ɛlɛ ka ɛfa ngamonu ne anwo a? Diema, ngamonu ewia mɔɔ yɛkpondɛ kɛ yɛdi, mɔɔ medame nee me gɔnwo mɔ bie mɔ yɛyɛ yɛ adwenle kɛ, no, ɔdi kɛ yɛ muala sɔɔti yɛyɛ ko. Na yɛbayɛ ko a, ɔdi sɛ kɛ arelemgbunli mɔ yɛ ko. Na yɛmɛ bɛsɔsɔ yɛ kɛ ɔyɛ ɛka, ɔyɛ ɛka. Nti ɔti meka saa. Sɛ ɔba zɔhane a, ebiala ɛli Kundum wɔ ye traditional area. Axim ɛli deɛ, Nsein ɛli deɛ, Apatem ɛli deɛ, Adoabo ɛli deɛ, Benyinli ɛli deɛ, ɛbare, Dwira ɛli deɛ. Na bɛdi bɛ muala bɛwie a, akee yɛ muala sɔɔti yɛva tɔkɔ yɛzie ɛkɛ. Na yɛhɔ yɛ muala, arelemgbunli mɔ muala sɔɔti ɛra, na yɛali Kundum kpɔkɔ. Na kpɔkɔ zɛhae mɔɔ yɛdi Kundum zi bɛ biala, sɛ maanle kpanyinli a, yɛdo yɛ sa yɛvɛlɛ. Sɛ asomasi a, yɛdo yɛ sa yɛvɛlɛ. Sɛ ebiala, yɛdo yɛ sa yɛvɛlɛ. Because sɛ ebiala ɛdi ye ngoko a, president ɔba ko a ɔmba bieko. Yeah. Nwane deɛ bɔbɔ a ɔdu kɔ ba? Yeah. Ɛbanwu kɛ akɔmaa ebiala bɔ deɛ. But yɛ maanle kpanyinli ɔ. Ɛti a yɛlɛdi yɛabɔ nu a, ko pɛ ɔba. Yɛva project ko yɛzie kɛ bie ɛka 3 years ɛka, Kundum mɔɔ yɛ muala yɛ, ngamonu Kundum mɔɔ yɛ muala yɛdi la, ɛka yɛfa yɛzie, ɛnzɛ ɛka yɛfa yɛayɛ a. Ebia university bie yɛfa yɛzie, full university for science and technology. Anaa ɛnɛ engineering university bie yɛkpondɛ kɛ yɛlɛyɛ. Awie hanle kɛ bɛkonya district hospital la. Asɛ yɛkpondɛ hospital kpole ko a, okay, maa avuyia ɛka mɔɔ yɛdi la ɛvolɛ 3, yɛbahɔ yɛazi hospital kpole ko, ɛti yɛbazi hospital kpole. This is the voice mɔɔ yɛnwu. Awulae, edwɛkɛ bie a, sɛ ɛnelɛ yɛ ko a, ɔcarry weight. Kɛkala mɔɔ me nee wɔ tendɛ la, sɛ yɛ muala sɔɔti yɛyia ko, arelemgbunli mɔ ɛyia ko, bɛmake one full statement. Bɛtake one coverage. Yɛnyia te kɛ Nzema maanle bɛyia, the whole state ɛbie yɛ adwenle kɛ na nwane edwɛkɛ a ɛbaha. Mɔti yɛhyia zɛhae tumi mɔɔ bɛva bɛmaa yɛ awulae mɔ mɔɔ bɛwɔ Nzema maanle anu mɔɔ bɛform Nzema Maanle Council la. Zɛhae tumi ne yɛkpondɛ kɛ yɛfa yɛsie yɛgua bɛ ati, na bɛuse zɛhae tumi ne bɛfa Nzema anyunluhɔlɛ ne bɛfa bɛbrɛ yɛ. Na ansa na Nzema anyunluhɔlɛ bara zo, ɔdi kɛ bɛ muala mɔɔ bɛle arelemgbunli la bɛyɛ ko. Koyɛlɛ yɛhyia yɛfi yɛ awulae mɔ ɛkɛ ne a. Na sɛ koyɛlɛ yɛ ko a, ɛbanwu kɛ debie biala mɔɔ yɛkpondɛ la, yɛ sa baha ye. Because yɛbɛsoa yɛ kɛ yɛhɔ, kɛzi yɛbahɔ? Awie fa phone fɛlɛ awulae ɛka, ɔbaha kɛ yɛdayɛ ɛzoa ba. Ɔfa phone ɔsoa ɔfɛlɛ awulae ɛka, ɔbaha kɛ yɛdayɛ ɛzoa ba. Na ɔbayɛ mɔɔ bɛbazoa yɛ, na akee bɛavɛlɛ awulae bie a kɛ yɛmɛ yɛnze nwo ɛhwee la. Ɔkɔ kɔba zɔhane dɛ, that disunity mɔɔ ɔbɛka la, ɔmaa Nzema anyunluhɔlɛ ne ɛnzɛ ɛra zo. But sɛ yɛ muala sɔɔti yɛbɛlɛka ko, Kundum mɔɔ yɛdi la, tɛ bie kɛ Kundum ne angutu, ɔnwu kɛ bɛdwu kɛ bɛse bɛfɛlɛ company ɛka, bɛtɛto ɛsalɛ tɛfɛlɛ tɛbale. Yeah. Na who are you? Yɛɛ Nzema Maanle Council mɔɔ letter kɛ yɛbie yɛ debie na yɛbɛlɛsɛ ɛhɔlɛ. Yeah. Yeah. But when you have this voice ne a, ebiala mgba wɔ so. Yɛfa debie bɛlɛ kɛ yɛka ma bɛayɛ amaa yɛ. Yeah. Mɔti the call mɔɔ yɛkpondɛ kɛ awulae mɔ yɛ maa yɛ, na kɔ bɛmaa yɛ opportunity kɛ yɛhɔ zo yɛyɛ. Ɛti ɛda ko yɛbahɔ zo yɛ nee bɛ ali nkitaho. Awulae, ɔba zɛhae ne a, debie a mɔɔ yɛkpondɛ kɛ Nzema anyunluhɔlɛ, one voice. Ghana Gas gyi ke la, every year biala, sɛ bɛkpondɛ CEO every 10 year biala, Nzema mɔ, yɛ awulae mɔ ka kɛ yɛnlea yɛ nwo a, ɛdɔɔ yɛ nwo ɛlɛkɔ a, president will not have a say kɛ yɛmaa fee ɛkɔ. But ɔba zɛhae ne a, ɛbanwu kɛ awulae bie ne ye duma ɛlɛkɔ, eka noko ye duma ɛlɛkɔ, eka noko ye duma ɛlɛkɔ. Bɛanka no, menli mɔ, they are not united a, ɛnee ɛva nwolɛ ɛva yɛ ne nyia mɔɔ ɔdi kɛ ɛkɔ a. Ɛbaku bɛava yɛ gyɛ ne bɛava yɛ zɛ, bɛava yɛ ma. But yɛ kɛ ko, this is the call. Call ne ne kɛ Kundum ɛdila nwute. But yɛ call ne kɛ awulae mɔ ba together as one. Common voice, Nzema maanle. All right. Yɛ muala yɛkɛ Nzema maanle. Na ɛti sɛ ɔmanhene bie, wɔle kɛ bie ne ɔtɔ ɔsɔ fɛlɛ Abizi a, ɔdi kɛ mekɔ. Nzema edwɛkɛ yɛka ha. Ɛti ɔnle mɔɔ bie a ɛka mewɔ Adoabo la ati, Adoabo nkutoo kola soa me. Benyin kola soa me, mekɔ. Ɛvaloɛ Dwila soa me a, ɔdi kɛ mekɔ. Ebie a soa me a, ɔdi kɛ mekɔ. Zɛhae ne a yɛ noko wɔ edwɛkɛ ne anu. Na sɛ Adoabo frɛ, Nsein frɛ, Axim frɛ yɛ a, both Lower and Upper Axim frɛ yɛ a, ɔdi kɛ ɔyɛ zɛ, ɔdakɔ kɔ a, because yɛ a yɛ Nzema ne anyunluhɔlɛ nee Nzema ne koyɛlɛ mɔɔ yɛ muala sɔɔti yɛkpondɛ kɛ. La ati ɔba zɛhae ne a, yɛnze Ɛvaloɛ Dwila, yɛnze Ɛlɛmbɛlɛ, yɛnze Dwɔmɔlɔ, yɛnze Ɛvaloɛ, yɛnze biala, yɛ muala kɛ Nzema. Yɛda wɔ ase, yɛda wɔ ase somaa. Na mɔti sɛ mede wɔ edwɛkɛ ne abo kpalɛ a, ɛbaha ye kɛ Nzema anyunluhɔlɛ mɔɔ ɛha amozi la, ngamu ne mɔ ne kɛ la ati o. Ngamu ne mɔ ka ye, because yɛ force ne ngala awulae mɔ, they are the mouthpiece for every development in Nzema. Mɔti sɛ zɛhae mouthpiece ne sɛ ɔnle ɛkɛ ne, na ɔyɛ pieces a, Egya Kaku, yɛmaa ngɔ nyunlu. Yeah. With one voice from our chiefs and traditional leaders, Egya, ɛkɔmɔ baze a, even the president will move from wherever he is, ɔbara. All right, Egya Abizi, mɔɔ ɔwɔ Ghana Gas, yɛde nwolɛ nganeɛ la. Ɔse together we win, divided we fall. Ti yɛ muala yɛka yɛ nwo yɛabɔ nuhua, na yɛlie avu, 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 yɛ ne mɔɔ yɛ muala yɛazu amuala zo. Na yɛaha yɛ nwo yɛabɔ nuhua, yɛalie ngamu ne avu yɛakpole ko a, ɔbamaa yɛ ɛnelɛ ne ayɛ kpole, na yɛ ɛnelɛ ne kɛnyia anwosesebɛ. Na ɔbahola yeadwu maanle kpanyima, na ɔbamaa Nzema ne eza ahɔ ɔ nyunlu. Yɛsɛlɛ kɛ yɛ muala yɛbaha yɛ nwo yɛabɔ nuhua. Na adwenle kpalɛ mɔɔ yɛ mediema ɛhye mɔ ɛha bɛ nwo ɛlɛfa abɔ nuhua la, ayɛ la, yɛdayɛ yɛ muala yɛaboa. Na arelemgbunli mɔ nee yɛ awulae mɔ noko kɛha bɛ nwo kɛbɔ nu, bɛkɛmaa koyɛlɛ kɛra. Sane ɛye ko a, kɛmɔ ɔbu la, ɛfa bɔ nu dodo a, ɔmbu, na yɛhola yɛboa yɛmaa Nzema ne ɛhɔ ɔ nyunlu, na yɛyɛ Nzema ne boɛ. Egya Abizi, yɛ adwelie ne la bie ɛhɔ awieleɛ la, saa ɛlɛ edwɛkɛ mɔɔ ɔli amozi ɛka kile Ghana maanle nee Nzema maanle. Yɛkɛ bɛha, maka, Nyamenle bɔ awulae mɔ anwo bane. Na ezu amɔ hyɛ kɔlɛ kɔlɛ esu nsi la. Na yɛ gyima bɛlie bɛdo nu la. Yɛ muala sɔɔti yɛyɛ mɔɔ yɛboɛ. Ebiala boka. All the media stations mɔɔ yɛlɛ bɛ, both online and mainstream media stations mɔɔ sɔɔti, ebiala, yɛ muala sɔɔti yɛyɛ mɔɔ yɛboɛ. Na team mɔɔ bɛlie bɛdo nwo zo kɛ kɔlɛ kɔlɛ bɛgyinla maa zɛhae koyɛlɛ ɔbia ne ba zo la. Yɛ muala sɔɔti Nyamenle, yɛsɛlɛ anwosesebɛ ne a. Yɛsɛlɛ ebiala. Ɔba zɛhae ne a, all the MPs will come together. Because MP bie a ɔka ye jurisdiction mɔɔ ze ye a. Mɔti yɛdi Nzema ngamu ne avua ne a, na ɔle Nzema dea. So kɛkɛ the three MPs bɛra kɛkɛ. Yeah. All MMDCEs bɛra. Regional minister bɛra. All the MPs, tɔɔnwo tanle a, bɛra. Companies ne mɔɔ sɔɔti ne zɛ, bɛra. Ɔbaka kɛ yɛ Nzema. Adamus mɔɔ ne kɛ ɔnle ka facility wɔ hɔ. Yes. But yɛ muala Nzemama. Adamus mɔɔ ne kɛ ɔnle kɛkɛ Nzemama ne avua dea. Sɛ ɔkɔ Axim na ɔkɔmaa bɛ kɛ 2000 a, ɔlɛba ngamu ne avua ne a, at least ɔlɛ kɛ 100,000 ɔfa ara. Yeah. Because the whole Nzema ne yɛ muala sɔɔti ne zɛ, yɛyɛ mɔɔ yɛdi. Ati, yɛbɔ Nyamenle mpae kɛ ɔbamaa yɛ anwosesebɛ. Na adwenle kpalɛ mɔɔ ebie ɛnyia ye la, yɛamaa yɛahɔ zo. Amade bie yɛkpondɛ kɛ yɛsa ka wɔ Nzemama ne la, yɛsa aha. Kɛ zɛhae ne a, yɛ ndɔnwo budget. But egya, yɛ muala sɔɔti bɛwɔ nuhua bie, bɛhɔ zo bɛhɔ bɛbɔ nu ɛlɛkɛ, aka mɔɔ yɛdwu la, kɛ yɛkpondɛ kɛ yɛbayɛ la. Yoo. Yɛda wɔ ase. Yɛda wɔ ase somaa ne ala, yɛ muala yɛka yɛ nwo yɛabɔ nuhua ne, yɛayɛ Nzema ne boɛ. Adiema Kaku, Nzema Today azo. Yɛda bɛ ase.